19 лагьай мартдиз Лезги газетдин редакциядин конференц-залда лезги чӀал чируниз, мектебра тарсар тухузвай гьалдиз талукь месэлаяр веревирдун патал элкъвей столдихъ хайи чӀалан муаллимрин, СМИ-рин векилрин ва жемятдин деятелрин гуьруьш кьиле фена. Мярекат тешкилайбур Москвада кардик квай ФЛНК-дин советдин кьил Гьуьсен Шагьпазов ва и тешкилатдин исполкомдин председатель Асрет Эбилкъасумов я. Ана Лезги газетдин кьилин редактор Мегьамед Ибрагьимова, адан заместитель Куругъли Ферзалиева, Махачкъала кардик квай МЛНК-дин советдин председатель Пакизат Рагьимхановади, Тахо-Годидин тӀварцӀихъ галай педагогикадин илимдин ахтармишунрин институтдин илимдин чӀехи къуллугъчи Жаклина Мейлановади, Дагъустандин писателрин союздин лезги секциядин регьбер Владик Батманова, Лезги ким тешкилатдин регьбер Имран Гьуьсейнова, Каспий шегьердин ругуд лагьай нумрадин мектебдин лезги чӀалан муаллим Тамара Алияровади иштиракна. Гуьруьшдин иштиракчийриз ФЛНК-дин векил Гьуьсен Шагьпазова алай вахтунда мектебра лезги чӀалан тарсар кьиле физвай гьалар, чӀал чириз кӀанзавайбур патал онлайн ва офлайн къайдайра, Лезги газетди, Лезги ким тешкилатди, ФЛНК-ди ва маса тешкилатри тухвай тарсарин тежриба, муаллим галачиз лезги чӀал чирун патал менфят къачудай махсус ктаб арадал гъунин месэла веревирдун теклифна. Жаклина Мейлановади алай вахтунда лезги чӀалан тарсар кьиле физвай Дагъустандин мектебрин, колледжрин ва вузрин тӀварар кьуна. Ана хайи чӀал чирзавайбурун кьадарар кьилдин рекъемралди малумарна. Адан делилралди, алай вахтунда Дагъустандин шегьеррин, районрин мектебра, колледжра ва вузра 41347 лезгиди кӀелзава, абурукай 39103 касди лезги чӀал чирзава. Лезги чӀалан муаллим Тамара Алияровади къейд авурвал, хайи чӀал бегьемдиз чин тийиз мектебриз къвезвай шегьеррин аялриз ФГОС-дин истемишунрихъ галаз кьадайвал акъуднавай ктабрай чирвилер къачуз четин жезва. Идалайни гъейри, ада исятда гъвечӀи классра кӀелзавай аялар патал гъилин хатӀарин дафтарар акъудун важиблу тирди лагьана. ФЛНК-дин векилри Москвада лезги чӀалан курсар кьиле физвай гьалдикайни ихтилатна. Мегьамед Ибрагьимова, Жаклина Мейлановади, Владик Батманова, Пакизат Рагьимхановади, Куругъли Ферзалиева ва масабуру муаллимдин куьмек галачиз лезги чӀал чирун патал менфят къачудай махсус ктаб арадал гъунихъ галаз алакъалу месэладай чпин фикирар, теклифар малумарна. ФЛНК-дин векилри къейд авурвал, ихьтин чешме арадал гъунихъ эсиллагь чӀал течизвай, чеб ватандивай яргъара авайбур патал иллаки еке эгьмият ава. И жигьетдай сифте камар къачун патал Куругъли Ферзалиеван председательвилик кваз кӀвалах вилик тухудай махсус десте тайинарна, проект санал кьилиз акъудунин меслятдал атана.